حالا اگر می‌پرسم، اگر بگیر که یه چیزی هست. دست درد نکنی. زینه ریش‌تراش چی چش زندون. نه. باشه، اگر نه خوب هسته من هم بهش بدم. نرگس، هر چی بیشتر است بردار، هر چی بیشتر است. حالا پیل چیپس و اینا بکش. دو تا آدامس موزی. دو تا بس. به کارتش بکش. دست درد نکنه. بفرمایید. قربونت. مرسی. دایماً باید تا سر گاوندیه. امپراتور، هیچ اونو رفتی که تا چند بار آزاد بو صابر؟ والا مو قاضی پرسیم، آمد سینه. خو، بگو قصه چنه؟ اصلاً جریان، جریان ایچنینه، دزی برده، صابر اشکال، صابر کرده، نرگس سر خوش تینایه. زحمتش گیرم، گو تا پرونده‌نه دوباره چند روز دی ری کنم. اوسو دوباره پیام ایده سر گوشی، دو داری، درم. باش. ای والله، فقط تو دارم. تا چند روز دی باید مو رم دادگاه. اوسو برم تی قاضی تا بینم چه ایگه. دست درد نکنه امپراتور، خیلی شرمنده به خدا. خم تینا، دزی بو، صابر زندون، خم تینا، نه هیچ‌کسه ندارم. یعنی تری یه سر بزنی یا یه وسیله بیاری سیم؟ یعنی چی ندارم. هیچ‌کسه ندارم. تا چه بردش، بردش تا چه اینه، اصلاً که سند، یعنی خواهی بگوی. سند خوا، سند خو گیر نیا. شعبه‌ای، مثلاً ای پرونده رو من او شعبه یا من ای شعبه. مو پیای دکون‌دار گفتم، یه سی جون، فقط یه کاری کن، یا سند یا یه چیزی رو بیار، چون مشکل اعصابی بیره، تری بذاره بره یا تری کاری کنه. نیتره. صابر والا من زندون، خم تینا. سند، صابر آزاد. ار آزاد بو ایتره، ایتره به زورش یا بذاره یه کاری کنه. اما خم تینا نه، اصلاً. تو دست درد نکنه. دست درد نکنه. شرمنده تو. اینجو، پیلی چی، درآمدی چی نه. خیلی خیلی شرمنده. دست درد نکنه. خیلی. سرشون خیلی. بفرما. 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 امپراتور، فقط قربونت، فقط کاری کن که صابر آزاد کنی. باش. هر کاری، هر کاری به تمام کی، فقط انجام باش. که صابر آزاد کنی. خت ایبینی، حال و روزمه خت ایبینی. یعنی هر کار، هر خوبی که در حق مو کنی، اصلاً مو بالا مرد خیلی شرمنده. نه پایتی. لعنت کنه شعله، شعله صابر بدلشته. حالا یه زندی خوبی داشت. صابر رو زندون، نه پیلی، نه پیلایی، هیچی در ذات من. اصلاً پیلاشم چرا پیا نبرد. تا وقتی که دی صابر آزاد کنی. سند کو گیر یا. خدایا خت کمکمون کن. خدایا خت کمکمون کن، به دستش کنه. فروش، فروخت، صابر زندون. اصلاً خت دونی، صابر مو بدونی که اصلاً صابر چه. هر رو دعوا و زر و یعنی اصلاً ای زمین سی چه، چنو، چنو، خدا دونه که دزی بردشونه. تموم، چینیم، چینیم هم برد. تموم، چینی هم برد. چینی برگردو، نذارم بره. چینی منه ورداشت برد. یه چی داشتم ورداشت. تموم کل زندی منه ورداشت برد. فروختشون خراب. حتی بردشون خراب. امپراتور، بفرما. نوش جون. بفرمایید. نوش جون. نه، دست درد نکنه. نه، نوش جون. سخت. اون اختیار میاره تا 10 روز 15 روز، آیا اون میاره صابر میاره. تا او بیشتر بیا. جردش نداره. نداره. خب، سه تا. هیچی نه، یه چیز بگیرم، دقیقه دو، باید بچینی، بخیر ریسه. الانه رسیدنه. اون سر درسته. با این منظور. اینجو. اینجو.